Changsatai nisoenggipa sakantikon Ku·mandi TV channel-ni gitalgipa video-na rimchaksotaia. Da·alni kobor·de bilongen dukni kobor ba dukni ka·a biani katta, jean Shillongni MP Pa Doctor Ricky AJ Syngkon, jean Voice of the People Party, VPP doloni ong·achim, Bristibalo Gordon Roberts Hospital-o janggiko galaha ine koborko man·soenga. Ian koborni gitade Doctor Syngkon Bristibar attamo uni ripengskarang baksa Mawlaini Mawiong minggipa kal·chakram biapo robol kal·na gita re·angaha, jeon ua biapon gitilangaha ine koborko man·soenga. Ia obosta ong·ani ja·man joljolan uko Mawiongni Community Health Centre ba CHC-ona sana bananiko dakna gita ra·angade ra·angachim ine aganenga, indiomangba doctorrang dongjani a·sel Jaiaw-o donggipa Doctor H Gordon Roberts Hospital-ona rimangskaha. Hospital-ona rimangenba sana bananiko dakani ja·mano ru·utgija somoini gisepon ua janggiko galangskaha ine koborko man·soenga. Da·o an·chingni a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmaba uni sianina, uni bon·anganina dingtangmancha kalimani duk ong·ani kattarangko janapataha. Aro ian uni nokdangnasan ong·ja, Meghalaya a·dok gimikna dal·a gimaani ong·aha. Aro agandapaha, chinga ma·mal aro party jat basegijan name Meghalaya a·dokni dingtang dingtang development-rangko ka·na gita unbaksa golpoahachim, chinga namen kam ka·na gita tik ka·grikman·ahachim ineba Pa Conrad K Sangma uni agananio uni condolence message-o agandapangaha. Ia kan·dikbegipa koborrangkosan da·alo ia Ku·mandi TV channel-oni watatenga, jemangan ia video-ko nisoahachim, sakantikon mitelbea.